Katakwi Township Primary School ne lo nesi ediope kotoma osomero iko Uganda lo elal enamba lo idwe lu ejaasi toma konye ikidioko imwalimun nepe ka atukono. Samuel Ogwere nesi apolon esomero lo Katakwi Township Primary School. Edariŋ esomero lo ejaasi kede idwe 1081. Ne osomero ijaŋo kede imwalimun isisianakinete ikanyauni, kede eoŋ irais ikanyaŋon. Konye iŋolia jo otoma adoketait na ekotor apugan esomero ejai, iwanyu jo idwe ŋun, ekoto tikwan esomero lo ejaasi kede imwalimun 18. Osomero lo nesi esiomi Emmanuel Opio Oteŋei, ikoku yen apon odumunai etamit aisiom itaabu itosomai akimian na orotin nu o Katakwi. Atukot kec Opio ejaasi idwe 181, ne eraar ationis kowai lo imwalimun aisisianakin kes kere. Erai imwalimun aisisianakin ogwoito toma okuju na adesks, kosodi idwe da erai alosit itotos kuju nu abawoi naarai emamei ne icekakinit kes akeje. Atupiton e President no Uganda, orai amemba na Parliament na egwekinit aŋor ko Katakwi, Jessica Alupo Epel, nesi esumua aigaŋ esomero lo. Ejautene lo esomero ke Oteŋei Emmanuel, esomero ke lo Katakwi Township. Abu eoŋ adumununtor iripootin lu itodutos ebe ipu iponesio lu ekotor esomero aiŋarakino. Do kawaŋ ŋina abu eoŋ etojokia eŋarak akibana nu amin eoŋ aigwanakin ŋun ikaru na eropo ŋun lu etubete o Division 1 osomero ŋopeŋon lo Township. Neda abu Oteŋei olimu eneŋ ebe idopot nomobora lo ideikin ŋesi isinyikokin ŋesi da akot ageun aisyomoton alomar adoketait na alosi aisyomoton oroto keda atalaani. Ŋesi apejon kan abu ŋesi aanyun eoŋ enera keda isinyikokin do aisyom keda enaikin ŋesi ainanakineta ŋun nu apalisin keda asadukun. Obala do ŋesi ebe ejai ŋesi da adumuneta o P7, ŋesi da enai ŋesi isinyikokinito na alosi aisyom o Budo da. Abu eoŋ etum esomero ŋun lo Township naarai ejaas keda ationis na alupok. Airikai na atak alupok nu edunyar esomero nu ekotore imilionin 28. Ŋul alosi eoŋ alemun kodauni eŋuŋet lo alupok esomero ŋon kede idunyeta kec. Lo dedaun eŋuŋet ŋon ilosi agwaun esomero ŋon kede ewaya, tetere environment lo asioman ejok eari edepar adoketait nakoban ijar ko ijar esomero kidiŋ town council. Kosodi ayatakin atukono nu esiomat idwe da ajai aipudi ŋol naarai ipu idwe lu eutas alomar osomero. Iyatakino atukono osomero do da itogoi lu imwalimun da ilosi ayatakin osomero ŋol. Kede isomero da luce kere naarai epolo epopulation. Ationis na atukono nesi erai na iriamit Uganda kere ido kede ainer loka Vice President epol amun ebe ebuni ejaute na ejulakin koiŋaren. Apolon esomero ko Township Samuel Ogwere nesi abala ebe nepereti imwalimun da erai ationis. Ekadakada ŋol ŋesi ijaikinit imwalimun etapitai apen na alosit osomero. Ibore da yeni ijaikini idwe mam edumunete aisisianakin na ibecokina. Ejai amun ebe ne ejai ikoku en Oteŋei nesi cepak ebuni aŋaar erot lo ebuni ayaŋaunar ereŋosio osomero lo, tetere idwe da lu osomero alo imedaunete ejok kodumunete asioman na ibecokina, kana ebeit kwana Oteŋei adumun kotoma osomero lo ejai ŋesi alosit atamu ŋin ko Entebbe. Godfrey Ojore, TV East, Katakwi.